राधे राधे संगवारी हो, स्वागत हे आज के मोर नवा ब्लॉग में। तो संगवारी हो, आज हमन गे रहे हन आंगनबाड़ी। तो आंगनबाड़ी गे रहे हन नया साल 1 जनवरी के दिन संगवारी हो। तो सब झन ला आप मन ला नया साल की हार्दिक शुभकामना, बधाई। तो आंगनबाड़ी में मनाइस हे सुपोषण चौपाल। तो यहाँ हर बच्चा के, मतलब छोटे छोटे बच्चा मन के पेरेंट्स मन की उपस्थिति में मनाइस संगवारी हो सुपोषण चौपाल। अउ मस्त नया साल के उपलक्ष्य में चॉकलेट बांटिस हे दीदी ह। अउ दीदी लाने वाला रहिस हे केक, तो दीदी ला कुछ काम रहिस हे, तो मतदाता वाला, तो दीदी ह सिर्फ चॉकलेट ले ही बांटिस संगवारी हो मस्त। तो बच्चा मन के खुशी तो आप मन देख ही सकत हो। छोटे छोटे प्रयास से बच्चा मन के खुशी अउ बढ़ जाय संगवारी हो। अउ दीदी ह बताइस हे कि बच्चा मन ला, 6 महीना से ऊपर के बच्चा मन ला का खिलाना चाहिए, कैसे बर्तन में खिलाना चाहिए, तेला पूरा बताइस संगवारी हो कि महीना के बच्चा मन ला कौन से फल खवाना चाहिए, कौन कौन सा भोजन खवाना चाहिए, कैसने हल्का भोजन खवाना चाहिए कि भारी। तो आगे आप मन ला वीडियो में देखे बर मिली संगवारी, तो बने रहो वीडियो में। का बनाथस भाई? आज फल वाला पेड़ बना रहा हूँ। फल वाला पेड़? कौन सा फल? ये आम का है। आम का है। बच्चों को खिलाना चाहिए कि नहीं? खिलाना चाहिए। क्या क्या फल खिलाना चाहिए? आम, सेब, संतरा, अनार। सब फल खिलाना चाहिए ना? हाँ जी। आप लोग भी बताओ, बच्चे को ऊपरी आहार देते समय क्या क्या खिलाना चाहिए? 6 माह के बाद, 6 माह के बाद ऊपरी आहार में क्या क्या खिलाते हैं बच्चे को? बताओ, पूर्णिमा, का खिलाते हैं सब छोटे लइका ला? हाँ। खाना खिलाते हैं। खाना में बताओ, खाना में का है? दाल, खिचड़ी। हाँ। अउ दाल पानी। शुरू में नरम भोजन खिलाना चाहिए कि हमर खाता वो वाला? नरम। नरम ना? अउ कैसे बर्तन में खिलाना चाहिए? साफ सुथरा, है ना? सफाई के साथ सब कुछ। ओकर बाद फोटो वोटो खिंचवाएन संगवारी हो, मस्त। ये दे दीदी खड़े, देखो, पूरा सब झन आए हे गाँव के। तहान खीर बांटिस संगवारी हो, खीर बने रहिस हे गुड़ के, तेला देख ही सकत हो। लइका मन बर जो बनथे, ओही ला दीस संगवारी हो, मस्त, अच्छा भी लगिस हे स्वाद ह। तो हमन सब झन खाएन संगवारी हो खीर ला। देखो, बाबू तो मस्त खात रहिस हे, अउ मैं फोटो अउ खिंचाना संगवारी हो, ये दे थंबनेल बर मस्त। तो कैसे खवाना चाहिए बच्चा मन ला हल्का भोजन के बारे में, आप मन ला पता ही चल गिस होही संगवारी हो। तो कैसे लगिस हे हमर वीडियो हो, कमेंट करके बताहू संगवारी हो। अउ अइसने वीडियो देखे बर मोर चैनल ला सब्सक्राइब कर लू, अउ बेल आइकन ला भी प्रेस कर लू, काबर कि मोर हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँची। अउ लाइक भी करे करो संगवारी हो। अउ जो भी मोर वीडियो देखथव, तो एक कमेंट जरूर करे करो। अउ ये हरे हमर दीदी, शशि टंडन दीदी। तो मिलथन नेक्स्ट वीडियो में। बाय, धन्यवाद।